Yakob 2:2 aser 3. Kechiyong nenok sentep kidangi hon keri aser soshi sentsüprang sepur nisung ka arura, aser ano soshi tejen sepur sensaker ka arura, nenoki sentsüprang soshi sepu tali ajiteta pa dang ashir, na idaki tajungdak menang. Saka sensakba dangji nenoki ashir, oa ki noktaka liang, mesüra kü tsüngzüng nung yangji menang ta shira. Abijemtsüshin 22:9. Shiba tenük tulu aden pa moatsütsü, kechiyong pai pa chiyongtsü sensaker den lemsar. Abijemtsüshin 28:6. Takar liaka pei lenmang nung mashikoshir dang nungi tin tangba nung jajar sensakerji tajungba. Abijemtsüshin 31:20. Sensaker dang lai la teka salar, ao lai la teka agi tenüngdaktsü pur atonger. Isaiah 61:1. Kibuba Tsüngrem tanela kü madak lir, kechiaser sensaker dang osang tajung sayutsü Kibubai ni mezüja shimtet, temulungjang teraksa alenteptsütsü, tepokertem dang nechitia sangoktsütsü, aser alena alir dang tepokdak lapokba indang sangoktsütsü. Mati 11:5. Nükpokertemi angur, tsüktsükertemi jajateter, zütsüra akatertem meshitettsür, aser narongjakertemi angashir, tasürtem shia arudaktsür, aser sensakertem dang osang tajung sangoktsür. Mati 19:21. Yisui pa dang ashi, nai tapensa kümnüra oang, na akaba yokang, aser sensaker nem agüjang, aser kotak nung ne rongsen agütsü, aser arung kü sülen anitakang. Mati 26:11. Kechiaser sensakerbo nenok den teti alitsü, saka ni nenok den teti malitsü. Mati 12:42. Idangji amitsür sensaker ka arua poisa ana inoktsü. Mezüng Korinth 13:3. Ni sensaker mesütsü kü rongsen ajak agüjaka, aser rongdaktsütsü kü mang bendanga agüjaka, kü dak temeim melira ni tajangzük maka. Tanabuba Korinth 8:9. Kechiyong asen Kibuba Yisu Khrista takar liaka, ajisaka pa sensakba agi nenok takar kümdaktsütsü asoshi pai nenok atema sensaker aküm. Iba Kibuba Yisu Khrista taochi nenoki metet. Tazüngkünem 15:4. Kibuba ne Tsüngremi nenok nem semangtsü agütsütsü aliba linük nungji pai nenok takar kümdaktsütsü, anungji nenok rongnung sensaker shinga malitsü. Tazüngkünem 15:11. Kechiaser alima nung sensaker teti alitsü, anungji ne atianutem sensaker aser nüngdakba purtem dang nenok teka sadema salatsü ni nenok dang melar. Tenüngsangken 34:6. Sensakeri ayimtenba ola Kibubai angashir, aser pai timtem ajak nungi pa kümzüker. Tenüngsangken 82:3. Tashi maiter aser lajar nem ochiba agüjang, aser takartem o bendangang. Timtemer aser meshi mejunger nem ochiba agüjang. Tenüngsangken 112:9. Pai angati lemshir. Pai sensaker nem agütsür. Pa ochiba teti tatem makai alitsü, pa tezü tetushi nung ajungkettsü. Abijemtsüshin 10:4. Analemba teka agi sensak adener, saka tinyak teka agi takar kümdaktsür. Abijemtsüshin 13:7. Nisung kati kecha makai yur pei sasa takar kümner, tangar kati rongsen tulu yur pei sasa sensaker küma sayur. Abijemtsüshin 14:31. Shibai sensaker rishikangshir, pai tianglur atalar, saka tenüngdaktsü pur yimli bilem akari pa tushir. Abijemtsüshin 19:1. Pei pang mashikoshi aser tamashir dang nungi sensakeri shitak nung jajarji tajungba. Abijemtsüshin 19:17. Shibai sensaker dang aria bilemer, pai Kibuba nem aputsür, aser pa mapa tajung asoshi pa nem pai shia agütsütsü. Abijemtsüshin 22:2. Takar o sensaker külemi ajuruteper, parnok ajak tianglurji Kibuba lir.